Студенческӧй тулыслӧн регионса тшупӧд чукӧртіс юркарын республикаса енбиа том йӧзӧс. Матӧ 250 петкӧдчысь, а тайӧ кык пӧв унджык кольӧм восяысь. И петкӧдчисны найӧ сизим тшупӧдын. Сета кыв Павел Королёвлы. Том йӧзлы восьсаӧсь став туйяс. Йӧзлӧн тайӧ шуӧмыс ӧнія кадӧ зэв тӧдчана. Ӧд тайӧ восӧ Комиын сиисны буретш томуловлы. И «Студентъяслӧн тулыс» фестиваль сетӧ уна позянлун петкӧдлыны асьтӧ творчество боксянь. Кто-то действительно, несмотря на учебу, может быть, Ставныс велӧдчӧны, но том йӧз аддзӧны кад сьывны, йӧктыны, водзмӧстчыны творчествоӧн. Колӧкӧ, кодлыкӧ тайӧ сетас позянлун корсьны олӧмын ордым. Та вӧсна ми и водзӧ кутам сӧвмӧдны да паськӧдны тайӧ фестивальсӧ. Таво петкӧдлыны ассьыныс кужӧмсямсӧ воисны республикаын быд пельӧсысь том йӧз. Конкурсысь ӧтдор федеральнӧй да регионса экспертъяс котыртісны налы мастер-класс да аддзысьлӧмъяс. Быдӧнкӧд торйӧн сёрнитіс жюри. Все ребята получили сегодня новые знания. Ныв-зонъяс босьтісны выль тӧдӧмъяс, выль позянлунъяс. Талун чужисны выль кодзувъяс, кодъяс кутасны нимӧдны миян республиканымӧс страна пасьтала. Таво конкурсын медводдзаысь на вынсьӧдісны арт-нимпас. Та дырйи том йӧз петкӧдлісны графическӧй дизайнысь тӧдӧмъяс, шуам, «Студентъяслӧн тулыс» фестиваль да республикаын том йӧзлы сиӧм волӧн стильяс вылӧ подуласьӧмӧн коліс дасьтыны открыткаяс, мыйӧн эськӧ позис вӧдитчыны локтан воясӧ. Медся бура та уджсӧ вӧчис Сыктывкарса политехническӧй техникумысь студентка Юлия Егорова. Сылы вичмис графическӧй дизайн нимпасын вермӧм. Честно скажу, я не ожидала именно, можно сказать, стать лауреатом первой степени. Збыль вылас кӧ, эг чайт, мый лоа вермысьӧн. Дерт, таысь меным зэв нимкодь. Киӧй весиг тіралӧ. Тайӧ нимпасас оз на унаӧн водзмӧстчыны, висьталӧ жюри. Но найӧ кутӧны лача, мый локтан во конкурсӧ пырӧдчас нӧшта на унджык морт. Павел Королёв, Мария Дымова, Олег Жуковский, Анастасия Конопка, «Юрган» телеканал.